¿Kenin timoyestika? Kuali. ¿Toni tikchiwa achto tonal, Telis? ¿Toni pano ika monemilis? Amo teyi, simi niyolpaki nochan. Xinechili, Telis. Nochan kipiaya in kalkuako. Oh, kualtsin. Kema, kema, simi nechchikawa. Para mah amo nikmachili ken nisiowi, ken nitekiti, nehwa nikneki nochan. Ihkon, keh in. Kema, kualtsin. Kema, wan amo mas nitekiti, nioh nochan, nikochi, nitakua, niwitsa. Ajá, wan axkan niati se tipitsin kualkan. ¿Keye, Telis? Nitekititi okseko. ¿Kanin? Cruz del Sur. ¿Cruz del Sur? ¿Keye, Telis? ¿Toni tikchiwas ompa? Se takualis. Ajá. Kichiwati notakaw. Kualtsin, kualtsin. Chiwa nakat. Ajá, va un servicio de tacos. Kualtsin. Wan nikpalewis. Kema. Motech moneki, Telis. Amo, amo nikneki, pero Xipaki, xipaki. Mah se mopalewi. Kema, Telis. Ihkon. ¿Kox kiowtok ya? ¿Kox kiowtok ya ipan moaltepe? Kema. ¿Kox kiowtok? Kema. ¿Chikawak, Telis? Sa se tipitsin keh nikan. Kemasa simi mochikawa wan simi eheka. Simi eheka. Pero kuali, kuali. Simi kuali. Nochi kuali. Kema. Kema. Tehwan tikneki para in talmanik, para in taol, para in et, para axkan amo teyi kilit. Amo. Kiltonil. Amo onkak de amo kiowi. Wan axkan tlen kiowtok. Tlen kiowtok. Kiowtok. Amo mosta, pero kema. Kema, Telis. Ihkon, pero nochi kuali. Axkan viernes. Mosta techtaxtawia. ¿Toni tikchiwas mosta, Telis? Mosta, amo teyi nimo... ¿Kox titekitis kualkan? Kema. ¿Wan satepan? Kema. Nias nochan, nimosewis, nisiowis axkan. Kema, Telis. Itech moneki, Telis. Kema. Telis, tasohkamati miak. Amo teyi.